Kâo čiăng bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung anak čô čiăng Dega drei hlăm klei khăp êng. Snăn ơ jih jang phung găp djuê anak čô čiăng Dega drei, hlăm mnuih tơl kdrôč lăn anei, lač lu mta klei, amâo mâo klei, kăt răm tơ, răm juăt, răm bi răm, lač mâo thâo klei, mâo klei nao sa rap lăng, sa klei bhiăn ôh, snăn. Anăn jing si mâo klei dleh dĭ mĭ ma yơh, anak čô čiăng Dega drei. Snăn tơl lăn anei, jih jang arăng bi mtô mblăk, juăt mriăm. Ya, tui arăng lač, bây giờ arăng lač, klei dleh. Arăng mtô čĭm čăp klăp phiơr, arăng bi mtô ha. Kăn hlăm gŭ ya dih arăng ƀă bi mâo arăng juăt. Drei ƀuh hlăm đọc phim, drei ƀuh hlăm dah, hlăm video, snăn. Čĭm ñu tăp ñu thâo blŭ mơh, čĭm ñu mâo thâo kưt mơh. Leh yăm tam nâng hlăm lô dlê, wăt êmông, wăt nô ala, asâo tĭng hlăm dlê arăng bi ai mtô juăt. Ƀiădah anak mnuih drei lač amâo mâo čang mưn mơh. Amâo mâo lač thâo mưn, msĕ si lik li. Ñu anăn arăng pia lač jih jang mnuih jing ñu mâo jia klei soh kbiă mơ̆ng tŭn ơi dê eo đam. Snăn. Dua dang anak mnuih drei ñu mâo klei khăng kŏ. Amâo mâo klei sa mta kưt săp ôh. Snăn drei ƀuh ară hin. Msĕ si ti čĭm, ñu phŭn dô đưm đă ră lâo ti ƀuh, anăn ñu mâo pum, ñu mâo nô dlê, rơbia ngêt, rơbia ngêt čăk, ñu thâo čhĭt, ñu thâo ngă hruh, ñu thâo mkra, yơh rơbia rơ̆k tăk điêt, čĭm nô ngêt, rơbia ngêt čăk. Leh đa ñu kñi anei, đa ñu hrah anei, đa ñu kô̆ anei, đa ñu mâo lăn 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 anei, ƀing ñu anăn, ñu rơbia, rơbia ngêt, ngêt čăk. Ƀiădah hlăm trăng, ƀiădah hlăm mbô, ñu čhĭt, ñu ngă hruh ñu. Ti ƀuh mtam gao hĭn kơ anôk msĕ si mnuih ti klei thâo mĭn. Anăn čĭm jing kô̆ ñu ti čhĭt, leh anăn knŏng kơ kpôč ñu, leh anăn hŏng jơ̆ng ñu păm, anăn ti ƀuh ñu čhĭt. Ƀiădah mnuih drei lač amâo mâo klei thâo knhâo, amâo mâo klei thâo mĭn ôh. Yơh ngă. Aê Diê brei jih jang dôk lăn ala anei, leh anăn mnuih yơh, ñu mâo klei thâo mĭn, ñu thâo ênguôt, thâo hia, leh anăn thâo ngă klei ngă jăk, thâo klei jăk, thâo klei jhat. Ƀiădah yơh pia lač kơ drei phân tích ti, drei pia lač ruah lăng. Klei jhat, hŏng klei jăk anei. Si ngă klei jăk ñu, si ngă klei jhat ñu. Si ngă klei tŭ dưn, amâo mâo klei tŭ dưn. Klei mâo tŭ dưn, leh klei amâo tŭ dưn. Msĕ anăn hin, jih jang mnuih tơl lăn anei. Drei ƀuh mơh mnuih ñu mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar, kđeh arăng. Snăn drei hoàn toàn lač amâo dưi ƀuh klei hdĭp hlŏng lar ôh. Ƀiădah Aê Diê ñu ƀuăn leh kơ drei. Čiăng mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar, leh anăn klei pô đăo kơ ñu. Leh anăn klei pô ngă tui si klei ñu čiăng. Klei pô gưt asăp kơ ñu. Ti anăn yơh, Aê Diê brei mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar, hlăm mngăt. Ƀiădah sa hruê adei, tui hruê tui mmông, Aê Diê srăng, dĭng buăl Aê Diê srăng iu ki. Ñu iu ki mơ̆ng anăn drei srăng hmư̆ čhăp ki, leh jih jang phung dôk hlăm Krist đăo kơ Aê Diê, ngă tui si klei Aê Diê ktrâo brei. Phung anăn ñu mâo klei hdĭp êlâo. Ƀiădah jih kơ phung amâo gưt asăp ôh, ăt dôk klei msĕ si amâo thâo ruah ôh, klei jăk, klei jhat. Klei jhat anăn, leh ñu lač klei jăk. Sĭt tơ mâo arăng hĭn, ih ƀuh anak čô čiăng Dega drei. Kâo amâo lač yap kơ djuê ana, anak čô čiăng Dega, anak čô čiăng dơ̆ng mơ̆ng Bahnar, Hčtang, Dê, Jrai, Krŭng, Mnông, Rê, Čam, Rĕč, leh. Kâo yap anak čô čiăng Dega drei. Si ngă, truh mâo klei truh lu hlăm čar djiê truh, ñĭt ñu phĭ phung công giáo. Ngă klei mgăn jhat, ngă klei rup krăp, dôk čuang, dăm pê ƀơ̆ng êmô kbao. Anăn jing msĕ si klei jhat, anăn jing klei rai, anăn jing amâo mâo klei jăk ôh. Dah ih mă êmô, mă kbao, mă ŭn, ih čuh, ih sĭ arăng. Mă anăn ih prăk anăn ih mâo klei tiết kiệm. Čiăng pia tiết kiệm ih. Čiêm rông ih, ƀiădah ih mtô mjuăt riam anak čô ih, mưn arăng gơ̆. Dah čiăng dŏ arăng lač ti čiăng ƀơ̆ng, dŏ pô mă čiăng ƀơ̆ng. Knŏng thâo bi rai, dah ti mâo. Snăn. Snăn hĭn arăng lợi dụng, arăng pia lợi dụng arăng mthua mă drei, ưu tiên dân tộc hơ̆k kdơ̆k. Brei ah nao hơ̆k mă drei. Tơdah arăng lač nao đru brei phung knap mñai, phung ƀun ƀin. Brŏk nao mă drei. Tơdah arăng lač ih ƀun, leh anăn ih mâo klei bi kdơ̆ng, ih čŏng ih ăl. Tơdah arăng lač ih mdrŏng, ih klei knhâo kăn lĕ mâo. Snăn. Tơdah arăng pha klei ruă, klei knap mñai, mơ̆ng dŏ mâo, dŏ dŏ, knăm tam, arăng bi đru brei, mơ̆ng drei mơ̆n, mơ̆ng ƀuôn sang drei mơ̆n. Anăn ñu pia thuộc về, ñu pia tinh, kruk na, yơh. Tinh na. Anăn lač kơ Đêga, lač kơ arăng ưu tiên dân tộc, hơ̆k kdơ̆k yơh, mơ̆ng anei, drei srăng lĕ, klei bi kdơ̆ng. Leh anăn mơ̆ng drei huă msat, huă anăn bi thi, čuh ŭn, čuh êmô, čuh kbao, mdăm pĕ srăng. Leh anăn dŏ anăn, êlâo jăk, siam, dŏ anăn bi rai. Tơdah arăng lač kơ ih, lač anăn ai mơi, dia dŏ ih, snăn ih lač. Dŏ anăn brei dăm jĭt dŏ anăn. Anăn yơh, tơdah drei amâo thâo ruah ôh, klei jăk, leh anăn klei jhat. Klei tŭ dưn, amâodah klei amâo tŭ dưn ôh, snăn. Anăn hĭn, hrăm ênuk drei đei hĭn, ñu jing ênuk rai leh. Pŭt jih leh, ênuk đưm dăp, ră lâo, drei ngă pŭt, ngă sang, ƀơ̆ng hma. Mâo dliê, mâo tlô. Nao tinei, nao tinăn, nao tidih. Ñu mâo êa, sa êa, krĭng, čreo, leh mâo êa pa, mnei pa, tŭn kruk, krŏng pa, jăk snăk. Arăng hĭn ñu ƀuh nao. Leh lăng, ƀuh. Ƀiădah lač Đêga drei. Ăt. Ƀăk tui si klei mmăt mơh. Tông čing. Ƀơ̆ng kbao, ƀơ̆ng êmô, mdăm pĕ, ktŭng suang. Amâo thâo jing mnuih. Drei bi mlih. Tơdah drei mâo klei truh, luh hla kyâo mtô ih blŭ, nao jih ƀuôn, jih lăn, jih ƀuôn anei, jih ƀuôn dih. Anăn tŭ klei tŭ dưn mơh. Tơdah anăn mkra, đa anôk klei msat kŭt. Mkra, đưm čiăng mâo mơh. Leh amâo mâo klei tiết kiệm ôh. Kơ dŏ lăn, kơ dŏ, kơ dŏ drăp, drei tŭ jia. Tŭ jia anăn kơ dŏ anăn. Msĕ si kyâo ñu djiê leh. Anăn, ñu krô leh, bi mă ih tuh êa ñu, ñu lŏ hdĭp. Ñu mâo ti tŭ mơh. Snăn yơh msĕ si drei ƀuh leh anăn klei hơăi kơ drei. Anăn ñu drei ƀuh tui anăn jing hĕ, tui anăn jing klei jhat. Amâo mâo čăm ta klei jhat. Tui anăn. Drei mâo klei bi mlih mơh. Brei drei duah bĕ klei knhâo, klei knhăk, hriăm mơ̆ng anăn. Hriăm mơ̆ng klei Aê Diê blŭ anei. Hriăm klei Aê Diê blŭ. Leh anăn drei đăo kơ Aê Diê, brei drei mkra ngă tui si klei Aê Diê blŭ. Leh ngă tui si klei Aê Diê blŭ mơh. Anăn kâo ăt mĭn bi mni jăk Aê Diê, tiăm ta klei kâo blŭ ka djŏ. Soh ih pap brei. Êa anăn dah mâo klei, ih klei tŭ ư sa ai, leh anăn ih mâo klei sa brei, leh pha kơ jơ̆ng dŏng drei čiăng tui mŭt anăn. Kâo mjưh dăp anăn, leh čăk ai, čăk ih čăk.